Hello, ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih aqv. Sin daaih, sin nzoih aqv. Yie mbuo maaih biaa dauh mienh, biaa dauh, buo jaax lotv. Yie mbuo daaih ndaangc jiex, daaih ndaangc nziouv i hnoi. Njang hnoi janx cingx daaih koi. Hnangv nor oc, mbuo muoz-doic. Mbuo maaih ziangh hoc daaih duqv caux yie mbuo nziaauc lorqc. Daaih nziaauc, mv daaih nziaauc naaic daaih mv maaih, maiv zuqc muonc aqv. Laengz zingh oc, muoz-doic, laengz zingh mbuo mangc oc. Laengz zingh yie mbuo doic deix gengh hnyouv ndaauv hnyouv nongx, mbuo nyei doic cingx daaih haih sorc duqv njiec, maaih nyanc maaih hopv duqv nzoih nyanc, maaih norm diuh jaux maaih nyanc, zorqv bun nqoi nzoih nyanc. Hnangv nor oc, daaih dongh guanh ga'naaiv aqv. Yie mbuo tengx song nzoih nzengc ndie. Geh buangh yie mbuo naaiv. Hitv deix yie mbuo mingh caux huaav mbong huaav horngz daaih aengx aamx deix, aengx ziux deix bun mangc. Mbuo muoz-doic aac, mangc njaih oc. Ih hnoi yie mbuo taux jiex mbong daaih, se jangx buatc dauh nor yiem ngaanc njaih nyeiz aqv. Aamx deix bun naaiv deix hitv deix dangh. Naaiv mangc duqv bung, maaih bung. Naaiv gengh dongh dauh yaauc gau. Hello, naaiv se da'nyeic hnoi wuov Friday oc. Mbuo mingh Thursday, zanc Friday, mv gaengh duqv, mv gaengh koi. Yie mbuo gamh lang nyei koi mbie, bun doic hopv, hopv diuv, hopv mbie, nyanc orv, nziaauc muonh. Ninh mbuo maaih mingh ndaangc buo dauh, nqa'haav ninh mbuo an daaih i dauh. Yie mbuo maaih biaa dauh. Ninh mbuo se zorqv nzung bungx jienv nyei orqc, yaac mv benx gorngv. Yie naaiv yie gu'jengv gorngv deix waac yie mbuo domh nzoih hopv mbie hopv diuv mienh, bun orv mienh, njien-youh ndongc naaiv mv maaih. Mbuo mienh naaiv, mbuo muoz-doic aac, bun mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem hnangv haaix nor. Gorngv mbuo longc henv nyei mingh duqv mbuo zuqc mingh aqv. Gorngv mingh mv duqv nyei se yaac mv haih fungc zoux. Mbuo zuqc buatc, oix zuqc hiuv, oix zuqc haiz. Ih zanc maiv jiex mingh mv dauh zueiz jienv naaic, jiex naaic wuov Janx-Mbietc Naamh oc, naaic wuov Aa Laai nyei janx-doic. Hopv mbie henv houc daaih janx se duqv deix lov gunx gau ninh norqv nyei daaih. Gunx gau ninh daaih norqv mingh bueix jienv wuov hnaeng wuov norqv nyei. Siaaux mbuo mienh naaiv mv heuc hopv mbie naaiv gengh gengx sunv ov, seix zaangc maaih mienh lunx naaic. Ov, muoz-doic aac, deix mbuo mangc hmuangx aqv loh. Yie mbuo daaih ziux mangc dorngx, mangc gaax dorngx hnangv nor liuz, njang hnoi yie mbuo daaih zuov oc. Bun orv mienh hnangv nor, mbuo mienh naaiv, yie maaih nor ga'naaiv ziux gaengh haih mangc. Njaih yiem bung naaiv daaih, njaih yiem bung naaiv daaih. Njiec ndorm yie daaih zuov norm. Faaux norm ndeic-bieqc zorng naaiv yaac mv bei, yie naaiv zuov mv bei. Mangc gaax njang hnoi yie, njang hnoi gorngv yie mv daaih zuov norm dorngx nor, yie taux วันอาทิตย์ wuov ndorm wuov, วันอาทิตย์ ndorm yie daaih zuov naaiv, naaiv se ngamv jienv naaiv nor, mangc faaux wuov qiex maengx naaic orqc. Liuz ninh yangh jauv daaih, ih zanc naaic ninh njiec mv maengx naaic. Ninh jauv tungx to njiec maengx naaic, daaih njiec naaic, aengx faaux huaav wuov, huaav wuov huaang-huaang gorqv-gorqv nor naaic, ninh wuov qiex maengx deix lomh mbiorngz ninh cuotv naaic daaih orqc. Yie buatc hnoi yie faaux qiex maengx buatc ninh bueix dorngx mbopv nyei. Zuqc ngamv jienv norm dorngx nor, daaih buatc aqv. Okay, ih hnoi naaiv wuov doic taux nzoih aqv, Friday wuov hnoi oc. Nqa'haav aengx, mbuo yietc zungv, yie mbuo nyei laangz mienh, yie mbuo zoux i buo jauv mingh, maaih deix yaac zoux gong daaih, mv duqv mingh ndaangc orqc. Liuz naaiv, yie mbuo yietc zungv taux nzoih daaih Friday naaiv wuov, วันศุกร์ wuov muonz naaiv orqc. Naaiv mienh daaih loh, mbiouh mbiouh nyei hmuangx aqv. Daaih ninh mbuo lorz mbie lorz diuv lorz haaix hopv, daaih haaix dauh hopv duqv ndongc haaix daaih hopv lorqc. Daaih mv gorngv wuov, nyanc mv jiex lunx, hnamv mv jiex gox, zoux hnyouv daaih gengh njien-youh gau, duqv mbuo haih ndongc ninh mbuo. Da'nqaang daaih lunx yietc nzunc naaic, njien-youh aqv. Mbuo mienh ziex zanc naaiv kuiz lunx, nyanc mv jiex lunx, hnamv mv jiex gox, gengh ziex nzunc mbuo gox jienv mingh, nqa'haav nyei fu'jueiv yaac aengx zunc jienv mbuo daaih aqv. Mbuo mienh naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh, laaix gorngv mbuo gox nor, mienh mv hiuv duqv, mienh mv jangx gorngv laaix gorngv mbuo ganh lunx hnangv. Ih hnoi gorqv, ninh mbuo gorqv daaih aengx gox jienv daaih orqc. Mbuo jienv nzung maiv nzipc bieqc daaih mv duqv. Mbuo muoz-doic, yie mbuo jiex maaih laangz mienh nor muonh dingc, maaih laangz mienh muonh dingc aqv. Daaih ndongc naaiv muonh mv maaih lorqc. Doctor mienh maaih, Sacramento mienh maaih, muoz-doic maaih, mbuo mangc gaax. Yietc hnyangx maaih baan hnangv mbuo muoz-doic aac. Yietc hnyangx maaih baan zuqc daaih naaiv nzaaux, caux jienv doic nzaaux oc. Mv caux doic nzaaux naaiv, maiv zoux muonh loh. Rocky Mountain Blue. I don't care. Wuov dauh, No open for me. Loz aqv, loz aqv, meih zungv tengx yie nzang daaih, ninh aengx koi mbie bun yie hopv maiv youz. Njang hnoi maaih deix hopv maah. Yov, yov. Laengz zingh, laengz zingh, hopv zungv nquin nzengc aqv. Mangc, mv dorn naaiv ninh nqa'haav taux daaih, ninh nqa'haav taux daaih ninh mv muangx waac, koi mbie bun mienh hnangv. Koi njang hnoi maah, njang hnoi mbuo mienh saau taux daaih kouv daaih koi aqv. Brothers out, man. Don't worry. Njang hnoi koi naaiv yie mv kouv aqv. I know, man. Need to drain it out, dude. Hope the process together. Hello, muoz-doic. Baengh orn nyei orqc, dongh nqoi. Kuh yiem kuh nyanc nyei, yiem longx nyanc kuv, faaux jiex mbong daaih mangc yie mbuo daaih camping nyei mienh. Ndongc naaiv njien-youh mv aqv. Taux haaix yaac maaih fav-fav njang nzengc, taux haaix yaac maaih douz njang nzengc, mbuo mangc gaax. Muonh dingc aqv. Se ndongc naaiv njien-youh hnangv, mbuo muoz-doic haaix dauh mv oix daaih, mv gorngv gox mv gorngv lunx, taux zuqc jangx koi zuqc daaih oc, zuqc daaih. Jangx koi zuqc daaih, mv daaih nor mbuo ndau buonv aqv. Ai, laengz zingh oc. Laengz zingh oc, ninh mbuo, ninh mv bungx nzung aqv. Jiex daaih aqv. Buangh jiex mbuo naaiv, da'nyeic baan, da'nyeic nzunc mbuo daaih. Aengx buangh jiex oc, muoz-doic, ih muonz naaiv ziex mbuo naaiv, njang hnoi yie mbuo bieqc lomc oc. A'hnangv hmuangx aqv, yie mbuo daaih ndaangc naaiv, yie mbuo zungv nquin duqv ziex nzunc nquin nyei lo yie mbuo. Naaiv bueix dauh yie jienv naaiv yaac gaax. Kungx kouv aac. Naaiv bueix dauh, mv dauh zueiz dauh naaiv, maaih dauh suv hnoi yaac gauh hau aqv. Nyei jienv orv, backpack maaih jienv orv nyei. Jorngx aqv. He have a water, so we're almost up to the top. So we get, they thought ain't no water now. Woohoo! Jorngx nyaqv nyaqv nyei. Three by three. Four aqv, four by four. Kouv hoc, muoz-doic aac. Muoz-doic aac. Yie se mienh daaih dongh mv nzunc hnangv. Kouv jiex. Nor, deix nzunc njiec mv buo aqv, oix daaih aqv, duqv njiec, njiec kouv haic. Meih ndie zuov ndie. Bieqc haic aqv. Cuotv lorqc, yie ndie nyanc nyungc laengz tengx wuov nzengc. Jorm faaux ndaangc gaax, laqc jienv. Jiex sou nzengc hnoi, YouTube duqv deix nyei ndau lorqc hnoi. Jorm faaux daaih laqc jienv. Taux jiex daaih naaiv mbuo ndie mv gan jienv. Hello, hello, hello. Big green, big green, big green there, you know. No, the first time he hit the green, I think it was, what's it called? Second harvest birthday. Oh. We just still live, land off. Oh. Mv gorngv aqv. Hopv mbie yaac hopv diuv. Aengx hopv mienh diuv, aengx hopv janx diuv, aengx hopv lauz mbie, ih muonz nor, norm auv, pieqc tengx haaix zanc naaic nquin mv hiuv duqv lungh njang. Njang hnoi se mv gaengh mingh saau, baac yie zuqc mingh lorz mangc zanc dorh. I was at home already. Oh, maybe like Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh, gorngv dipv daan mingh tengx yie mangc. I think I need to throw up. Yie mbuo maaih biaa dauh mienh, yie mbuo daaih mangc. Biaa dauh. Biaa dauh. Laengz zingh mbuo muoz-doic tengx mangc oc. Laengz zingh camv jiex yie mbuo dauh hnoi. Janx nyei hnoi, เดือน 8 วันที่ 7, 2020 oc, ih hnyangx oc. Thank you, laengz zingh mbuo muoz. Yie sienx gunv ninh zuangx da'faanh ziu daaih kuv haic nor, yie se faanh ziu oc naaiv. Gorngv mv buatc, se gorngv mv buatc, cun duqv daaih. Three by three, four by four. My body burned it. So the guy he been using work like, oh, let me try it. Today keep try it. Eh? You okay? Oh, he feel better. First time, so yeah, Jaax faqv jienv ndiangx-saau. Kouv dingc aqv. Next time, bring a big backpack. Daaih ndongc ih hnoi ndie, gorngv maiv haih lauh, da'gengh mv lauh. Gorngv haih lauh daaih lauh ndongc nor liuz naaiv. Lauh nor mv haih lauh lorqc baac. Zuov jiex gorngv heuc yienx ndiev naaiv lauh mv daaih. Yie jiex nor, ok. There already. Shit. Ziex mbuo mangc. Zuov dangh duqv dauh wuom jaax jienv liuz mi'aqv. Buonv orv mienh za'gengh, buonv orv mienh gengh, gengh haic, buonv orv mienh. Oh, shit. Zuqc daaih ninh taux daaih, bun baengh wuov doix jienv ndau liuz, wuov ninh ga'naengx jienv nqorngv mi'aqv. Meih aac, high five. Because, because. Naaiv mbuo muoz-doic naaiv hnoi mingh duqv tong naaiv, yie nyiemv meih nzauh naaiv yie. Yie gengh nzauh, yie gengh nzauh. Korv naaiv wangv mbuonx daaih, maaih mueiz ziangx lauh duqv. Mbuo muoz-doic mangc gaax, yie mbuo mv guanh ga'naaiv faaux lungh aqv, yie mbuo. Faaux lungh, maaih muangx weiv saux nqa'haav. Lauh lo, yie mbuo deix tim. Kuh muangx nyei, kuh muangx nyei, duqv deix mbuo naaiv duqv. That's where we shot the deer. Your YouTube video. Oh. Yeah. Okay. Paradise. Cool. Oh, mbuo muoz-doic gengh se. Ice cold water and watermelon. 1 pauh 100 ndorn yaac mv maaic. Deix mienh lunx mienh gengh dingc. On my brother right there. Right there. Where's the shade? Is the shade over there? Kouv zingh aqv. Nyiemv haic aqv. Nyiemv yaac maiv dauh mborqv mbuo. Nyiemv yaac maiv dauh gorngv haaix nyungc. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, seix mbuo nyanc hnaangx lorqc. Seix mbuo nyanc hnaangx. Mv deix ih hnoi yie mbuo buonv duqv i dauh. Naaiv zoux laapv, zoux laapv caux jienv ninh nyei hlan. Mv deix yie zouv daaih, opv daaih. Mv deix mbiauz. Mangc gaax ndiev wuov, ninh mbuo mv deix muoz-doic yiem ndiev nyanc, yiem ndiev hopv. Mv deix naaiv dangh yie mbuo fungx lorh mbie, gaem mbie deix ninh. Gaem mbie, gaem mbie. Naaiv daaih wuov, Lingh jang, lingh jang. Mbuo muoz-doic, mbuo nyanc gaax. Man, you see, your heart is good. No matter how far you go down, check it out. Yeah, I'm surprised you wasn't down there. I thought you were gonna wait for him. Deix yaac maaih deix yie naaiv. No, he get excited too. You want to go jump down and look. That's good though. He went down. Kouv daic, naaiv deix saa naaiv, haiz nyanc gaax naaiv. Mienh mbuo naaiv, thank you, thank you. Yeah, that's a good one. Ooh. Cingx deix bung gaax, kouv nyei. Kouv nyei. Nyanc kuv nyei, kouv nyei. Kouv nyei, kouv daic, ih hnoi gaax nyanc kuv daic. Hitv daaih. Kouv daic yie. Doz-doz haeqv mbuo jienv. Kouv daic, kouv daic. Kouv liuz aengx nangh mv nzunc aqv. Sienx daaih deix luv gengx diex. Horpc jiex naaiv deix ih hnoi mbuo gengh se maaih mbuo nyei ziangh hoc. Meih yaac yiem jienv sortv ndaangc naaiv. Siepv deix niaa, zorqv niaa, zorqv daaih. Aeqv, aeqv, yie buatc gorngv hnangv nor, yie daaih guangc jiex wuov hnangv gengh nyanc. Daaih mbuo ganh sortv ndaangc naaiv. Daaih wuov jouh ninh. Meih maiv zuqc caux yie sortv naaiv. Meih maiv zuqc caux yie mbuo sortv hnangv. Deix dauh mbuo mv gorngv meih zuqc caux yie mbuo sortv. Ninh mbuo dorh jienv nor ga'naaiv daaih bun mbuo, daaih bun yie ninh bungx jienv daaih hmuangx yie mbuo haiz mv gaengh nangc, mv maaih ga'naaiv fungx. Ih hnoi yie mbuo duqv ga'naaiv fungx daaih nor horpc deix. Daaih jouh aqv. Okay, cheers. Yeah, cheers to good time. Look, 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 look. Three people. Cheers, cheers, cheers. Cheers, good time. Good day, good time. Gengh haiz naaiv hopv diuv nor. Kuv daaih nyanc nyei hnaangx aqv loh, muoz-doic naaiv. Dauh zuqc nzaaux sin aqv. Duqv 2 muonz 3 hnoi mv duqv nzaaux sin aqv, se mangc gaax yiem jiex mbong aqv. Siaaux loh, dorh la'gauv nor. Deix gauv nyiemv loh.